नेडु नेडु राष्ट्र मुख्यमंत्री श्री चंद्रशेखर राव अपना मुख्यमंत्रीनु अभिनंदन सभा एर्पाटु कीतोम। सरे, निमे वायना इंजर जयवंतराव वेंदेके सगळं प्रयत्नम कीतोनु इंजर वेहवल आता। आणि कार्यक्रमनगा मी संदिर भेटे मायवलता मौका सीता जयवंतराव आणि संदिर राय सेंटरकुन, गोंडवाना पंचायत राय सेंटर संदिर डौकुनु आणि प्रत्येक इद राय सेंटर इद अभिनंदन सभादगा वासिकुन अपना मंडल ताई, कॉन्स्टिट्युएन्सी ताई, अपना समाज ताई, विचार वेहता अपना लोकुरकुन, मावोर पत्रकारकुन संदिरकुन ना राम राम वेहचेर मंतोन। नाक दुसरा कामने उशीर आता। लेट आतोन, मीराट माफी कीकिट इंजर कोरसेरे, वेल्लेन टाइम येतोन, बारी इत्तेके 11:30के, 11:30को टाइमने मीराट संदिर वातिट। नाकुन फोन कीतोर। सरे नेडु अभिनंदन सभा बारी जरिंदे पिड़ीना पिड़ी वासेर मंता मावा सांप्रदायम, मावा गुसाड़ीता डंडारीता तादो बाबुनल सिले की पिड़ीना पिड़ीता वासेर मंता, इचोर पिड़ीना पिड़ी वासेर मंता दान किरे नेडु गुर्तिंपु वायवल इद सरकार तगा, केसीआर ता सरकार तगा, टीआरएस सरकार तगा, तान गुर्तिंपु सीतोर इत्तेके चुडुर गोष्टी आयो। उंदे फकत मराटे मराटे मरुंगसेर मंतोर उंडे। बती नेडु राष्ट्रम नगा उंद सरकार माकु गुर्तिंपु इत्ता जरिंदके चुडुर गोष्टी आयो। ते नीरे करोना मत्ता, करोना मत्तके माकु निधु नीरे वाया परमत। येड़ मल्ला मावा गुसाड़ीता डंडारीता कार्यक्रम, 10 हजार सीवलता कार्यक्रम। सरे मावोर जयवंतराव वेहताप, बारी इत्तेके 10 हजार इत्तेके गुसाड़ी टोपीकी रायनवल इनवल इनकरे, बती उंदी कम से कम थोड़े थोड़े ऊर आसरा आयना, आसरा कियना इनवलता विचारतने प्रयत्न कियवलता, सीवुसवलता विचार आसेर मंता। नेडु सीवुसवलता कार्यक्रम 3 सालकुन स्टार्ट आता। बस्केन असल गुर्तिंपु सेले। मीकु कोडकी मंता, 2014 तगा जोड़ेनघाट मुख्यमंत्री वासी मत्तोर। फर्स्ट मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्रीता होदा दगा जोड़ेनघाट वायवल चंद्रशेखर राव साहब। नना अद नेटी भाषणते इत्तोन, पदम वेहतोन इदिगो। तना कल्वकुंट्ला चंद्रशेखर राव आयो, तना कुमरम चंद्रशेखर राव इंदे अद नेटी नना भाषणते वेहवल आता। बारी इत्तेके मावा विचारकुन साटी, मावा हक्कुलकुन साटी, मावा इदे साटी पोराटम कीता कुमरम भीमुनु, अगा कम से कम माड़ पूजा कियान सोनेन की माकु अवकाशम सिले मत्ता। अगा अवकाशम सीवल आयो की सरे तनगा उंदे इक म्यूजियम मंदना, आदिवासीरा संस्कृतिता सांप्रदायना म्यूजियम मंदना। कम से कम सोनले वल सरी सेले मत्ता। अद कंप्लीट कियना इनवलता विचारते अद नेटी वेहतेके तन वेहता काम 2 सालकुन को, 3 सालकुन को कंप्लीट आयवल आता। इत्तेके उंदी गुर्तिंपु सीता सरकार, तेलंगाना सरकार, मुख्यमंत्री केसीआर अगा आयो की हैदराबादके उंडे मा कुमरम भीमुना पोरोड़े माकुन 12 करोड़ रुपयाना मा सामूहिक भवनम अगा कंप्लीट, तदगिरे वायवल मैनो नाचना। तेगा कम्युनिटी हाल मा फर्स्ट, इंके बचले 40 जातिनु इंके कम्युनिटी हाल सीसेर मंतेर, बती मोट्टमोदटि सारिगा उंदी आत्म गौरव भवनम इंजर मोट्टमोदटि सारिगा मा आदिवासी कुमरम भीमना पोरोड़ने हैदराबाद सीवल आता, तन कंप्लीट आसना। ते दाने कुमरम भीमुन गुर्तिंपु आयो की अदे सभादगा आदिवासीर संदिर जंगुबाईना कार्यक्रम कींतेर, ऊरकुन गिरे उंडे अद उत्सवकुन गिरे सहायम कियना इनवलते हर साल 10 लक्ष रुपया, 10 लक्ष सीवलता कार्यक्रम लागते। बती मावोरा जन कमिटी बराबर सेलवा काव, मराट कम से कम खर्च। मावोर पत्रकारकुन संदिरकुन ना राम राम वेहचेर मंतोन। नाक जरा दुसरा कामने उशीर आता। लेट आतोन, मीराट माफी कीकिट इंजर कोरसेरे, वेल्लेन टाइम येतोन, बारी इत्तेके 11:30के, 11:30को टाइमने मीराट संदिर वातिट। नाकुन फोन कीतोर।